Benim son kitabımda, Teofilus, Tanrımız bize bir tane melek yolladı. Beraber. Kitabı daha halen yazıyoruz. ای تئوفیلوس، من می اولی کیتابٚ میأن بینیویشتم درباره‌یٚ همه‌یٚ کارأنی کی عیسایٚ مسیح شروع به انجام و تعلیم بوکوده‌بو، تا او روزی کی اون روح‌القدسٚ هدایتٚ امرأ خو رسولأنیی کی اینتخاب بوکوده‌بو دستوراتیی فده و بزین اون به آسمانٚ جور ببرده بوبوسته. اون بعدٚ رنج کشئن خو مرگٚ امرأ خودشَ زنده به خو رسولأن آشکارَ کوده و دلایلٚ فراوانی امرأ ثابت بوکوده کی زنده بوسته. 40 روز اوشأنَ آشکارَ بوستی و خودا پادیشاهی جا گب زه‌یی. ایوار کی خو رسولأنٚ امرأ غذا خوردن دوبو بفرمأسته: اورشلیمَ ترکَ نوکونید. روح‌القدسٚ رافا بیسید کی می پئر وعده بده‌بو و می جا بیشتاوستیدی. چونکی یحیی شمرَ آبٚ امرأ تعمید دیی، ولی چند روزی ویشتر نوگذره کی شومأن روح‌القدسٚ امرأ تعمید گیریدی. عیسی شاگردأن وختی کی دورٚ هم ایسه‌بید، عیسی جا وورسه‌ییدی: خوداوندا، هه زمانٚ میأن ایسه کی او پادیشاهیی کی امی دشمنأن امی دسٚ جا فگیفتیدی تو بنی اسرائیلَ وگردأنی؟ عیسی جواب بده: تاریخ و وختأنی کی وستی ایتفاق دکفه می پئرٚ اختیار نهه و لازم نییه شومأن بدأنید. ولی او چیزی کی وستی بدأنید هنه کی وختی روح‌القدس شمرَ نازل ببه، قوت گیریدی کی اورشلیم و تومامی‌یٚ یهودیه و سامره اوستانأنٚ میأن تا دورترین نقطه‌یٚ دونیا می شاهدأن بیدی. عیسی بعدٚ گفتنٚ ا حرفأن هوطو کی اوشأن فندرستید، همه‌تأنٚ چومأنٚ جلو ابرٚ میأن آسمانٚ جور ببرده بوبوسته. او وخت کی شوئون دوبو و شاگردأنم رو به آسمان چوم بدوخته‌بید، ایدفعه‌یی دینیدی کی دوتأ مرد سیفیدٚ لباس دوکوده اوشأنٚ ورجه به پا ایسه‌ییدی. اوشأن رسولأنَ بوگفتید: ای جلیلٚ مردأکأن، چره ایه به پا ایسه‌ییدی آسمانَ فندیریدی؟ هه عیسی کی جٚه شیمی میأن آسمانٚ جور ببرده بوبوسته، هطویی دوواره وأگرده. او وخت رسولأن جٚه کوهی کی اونٚ اسم زیتون بو وأگردستیدی اورشلیمٚ شهر. او کوه ویشتر جٚه 1 کیلومتر اورشلیمٚ جا فاصله نأشتی. وختی فأرسه‌ییدی شهر، بوشویید هو تلاری کی شاگردأنٚ ایقامتگاه بو. پطرس و یوحنا، یعقوب و آندریاس، فیلیپس و توما، برتولما و متی، یعقوب کی حلفی زأی بو، شمعون کی معروف به غیور بو و یهودا، یعقوبٚ زأی هم اویه ایسه‌بید. اوشأن عیسی مار، مریمٚ امرأ و الباقی‌یٚ زنأکأن و عیسی برأرأنٚ امرأ یکدل تومامٚ وخت دوعا کودیدی. ایتأ جٚه او روزأن پطرس تومامٚ ایماندارأنٚ میأن کی حدودٚ 120 نفر بید، به پا بیسه و بوگفته: ای برأرأن و خوأخورأن، کیتابٚ مزامیرٚ نیویشته‌یأن وأ به حقیقت برسه کی روح‌القدس پیشترأن داوودٚ نبی‌یٚ زوانٚ امرأ در موردٚ یهودا پیشگویی بوکوده‌بو. ببه کی اونٚ خانه فوگورده، هیکس اویه ساکن نبه. و هطویم بینیویشته بوبوسته، ببه کی اونٚ خدمت به خودا به ای نفرٚ دیگرٚ دس بیسپرده ببه. هطو کی دأنیدی یهودا عیسای خیانت بوکوده و با نشأن دأنٚ عیسی جاجیگا باعثٚ اونی دسگیری بوبوسته. یهودا قبلٚ انکی عیسای خیانت بوکونه، ایتأ جٚه امأن بو و اونَ عیسی اینتخاب بوکوده‌بو تا امی مأنستن خودای خدمت بوکونه. یهودا هو پولٚ امرأ کی هو خیانتٚ وستی فگیفته‌بو، ایتأ باغ بیهه کی هو باغٚ میأن دمر بکفته زیمینٚ سر، اونٚ شکم بترکسته و اونٚ روده فووسته بیرون. تومامٚ مردومی کی اورشلیمٚ میأن زندگی کودیدی واخبر بوستیدی و خوشأنٚ زوانٚ امرأ او محله‌یَ حقل دما، یعنی زیمینٚ خون، نام بنه‌ییدی. پطرس ایدامه بده و بوگفته: هسأ وأ جٚه شاگردأنی کی تومامی‌یٚ سفرأنٚ میأن خوداوندٚ عیسی مسیح و امی امرأ بید، یعنی جٚه او وختی کی یحیی عیسی مسیحَ تعمید بده تا روزی کی عیسی جٚه امی ورجه آسمانٚ جور ببرده بوبوسته، ای نفرَ اینتخاب بوکونیم تا امی امرأ عیسی مسیحٚ مردن و زنده بوستنَ شهادت بده. هنٚ وسی دو نفرَ پیشنهاد بوکودیدی کی ایتأ یوسف مشهور به برسابا بو، ولی اونَ یوستوس دوخوأدیدی و ای نفرٚ دیگرم کی اونی نام متیاس بو. پس اطو دوعا بوکودیدی: خوداوندا، تو همه کسٚ قلبٚ جا واخبری. تو خودت امرَ نیشأن بدن کی ا دو نفرٚ جا کویتأیَ اینتخاب بوکودی تا تی خادم و تی رسول ببه. خدمتی کی یهودایٚ اسخریوطی اونی جا رو وأگردأنه و بوشو او جایی کی لایقش بو. بزین قرعه تأوده‌ییدی و متیاسٚ اسم بیرون ببو. اطویی اونم او 11تأ رسولٚ امرأ خدمت کودنٚ وسی همرأ بوبوسته.